Woi, Cika, ada, Pak. Oke, di video kali ini kita akan membuat challenge. Challenge apa itu, Cika? Ini. My name na Kwaza Waza, Kwakwi Kwala Kwaza. Zabulaza. Sebut ki toh, sebut ki namanya, tapi satu kali kesempatan ji. Satu kali pengucapan. Ya, kalau benar ki dalam satu kali ucapan, dapat ki uang. Wits. Banyak namanya. Asal ni uang tabungan ni nak. Pembeli celana iya. Lihat misal toh sampai habis. Check it out. Ada tantangan gini, Kak. Kalau bisa ki jawab, dapat ki uang. Ya? Saya punya tantangan ini, kalau bisa jawab, dapat uang 50.000. Ada tantangan gini, kalau bisa ki jawab toh, dapat ki uang. Iya, pastinya. Kalau komunitas pasti diajak asik aja, diajak. Ada tantangan gini, kalau kita bisa jawab toh, dapat ki uang 50.000. Tantangannya itu toh, sebut ki nama yang paling susah dalam satu kali coba. Saya ada video. Diulang ini nama toh. Saya ada video. Baru kita sebut ulang ki. Kalau benar ki kita sebut, dapat ki uang 50.000. Kalau gagal ki, tidak ada ji. Satu kali gitu, Kak. Satu kali kesempatan ji. Satu kali kesempatan ji. My name na Kwaza Waza, Kwakwi Kwala Kwaza. Zabulaza. Bisa, Kak? Satu kali ya, satu kali. Satu kali percobaan, Kak, ya. Satu kali dengar, satu kali dengar. My name na Kwaza Waza, Kwakwi Kwala Kwaza. Zabulaza. Coba. Coba. Satu kali. Ya, percobaan, Kak. Bahasa Gowa. Tantangan apa? Tantangan sebut nama yang paling susah. Terus ada saya kasih lihat video. Ya. Terus kalau bisa benar, apa, sebut dalam satu kali, dapat uang 50.000. Nama? Iya, dalam satu kali kesempatan saja. Oh, jadi saya dengar dulu. Iya. Iya. My name na Kwaza Waza, Kwakwi Kwala Kwaza. Nggak tahu, nggak tahu. Nyerah, nyerah, aku masuk. Sudah. Apa? Sebut kita nama yang paling susah ini dalam satu kali percobaan. Terus kalau bisa ki, dapat ki uang. Ini. Hah? Apa itu? Ini. My name na Kwaza Waza, Kwakwi Kwala Kwaza. Zabulaza. Nggak bisa, Kak. Kenapa, Kak? Kemarin dikerah. Dikerah. Nggak bisa, Kak? Nggak bisa, Kak. Kita, Bu, bisa ki, Bu? Apa itu? Coba. Maksudnya apa? Apa cue-nya nih? Apa? Kalau bisa anu toh, sebut dalam satu kali, dapat ki uang. Tar, tar, tar ya, apa sih maksudnya? Namanya. My name na Kwaza Waza, Kwakwi Kwala Kwaza. Zabulaza. Kwaza, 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 lu kita lihat. Coba, Bu, satu kali. Satu, dua, tiga. Tiga. Kwaza, kwaza, kwala, kwala, kwaza, kok. Ah, tidak disebut. Salah, Bu. Ya, ya, susah. Masih nggak pernah dapat. Kita, Ma. Tidak. Kalau ini saya jawab ya. Tadi sudah berapa? Kwaza, kwaza. Ya, coba ya. Satu, biar mi salah, biar mi salah. Satu, dua, tiga. Jadi, coba mi, coba mi. Bisa, bisa, satu kali. Ya, belajar, belajar, belajar. Pas ki di situ. Ya, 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 ya. Kenapa nih? Jalan-jalan? Wah, apa lain? Bisa, Pak, dibaca. Ya, ya, ya. Ih. Kami kasih jalan, spasi. Satu, dua, satu, satu, dua. Kwala, kwala, kwala. Ya. Ya. Satu, dua, tiga. Kwaza, kwala, kwala. Insya Allah. Mana nak? Berarti salah ya, Kak? Salah. Bisa dulu nggak? Bisa, bisa. Mau ka ulangi, mau ka lihat. Apa kah? Depan ada. Begitu namanya. Na kwaza waza, kwakwi kwala kwaza. Zabulaza. Oke. Ini coba. Satu kali, satu kali. Bisa sekali, anu, coba. Satu, dua. Kwaza, kwaza, kwaza. Dia ndak bisa kok. Coba mi, coba. Pakai kui. Satu, dua, tiga. Kwaza, kwaza. Cut, batal. Nah, itulah video dari kami. Tapi tantangan kali ini tidak ada yang bisa menjawab dengan benar atau menyebut dengan benar. Ya. Kita yang butuh uang. Gue nak goyang ini. Balas ki kalau ada jawab ki. Jadi dia uang celana anak-anak. Uang tabungan ini. Tapi kalau mau request prank atau apa pun itu, tolong komen. Komen. Di video, kolom di bawah ini ya. Di bawah ini. Dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe.